đă bu dong păng ma mâng. Khân păng nsoh Yêsu ma ao chăng hađăch, khân păng hăn tât ta Yêsu jêh ri lah. Pilat lôh đŏng jêh ri lah phung Yuđa: Aơ, gâp njŭn leo păng ma geh mbơh ma khân may. Pô ri, lôh padih ndô đon lok soh ao chăng hađăch. Tơ lah phung kôranh ƀư brah hanh ma phung tahan gang nây say Yêsu, khân păng troh hui. Pilat lah: Sŏk chôt păng ma khân may nơm, pâng păng ta si tâm rkăng. Pô ri, Pilat jao Yêsu ma khân păng, ăn khân păng pâng lơi păng kôbăl ta si tâm rkăng. Yêsu lôh tă bơh nây, păng tui si tâm rkăng păng nơm, tât ta ntŭk bu moh ntŭk nây Bôk, nau Hêbrơ lah Gôlgôtha. Ta nây bu pâng păng ta si tâm rkăng. Jêh ri geh bar hê bu êng bu pâng ta si tâm rkăng lĕ. Pilat geh may sămƀŭt ndâm, plăk ta kalơ si tâm rkăng. Kơi nơh khân păng nơm tih sa. Ta si tâm rkăng ma yor bôl phung kon. Kôranh Brah ơi, bôl phung kon tâm gum ndrel nar aơ. Kah gĭt ndrel nau nây, nau Kôranh Brah Yêsu Krist khĭt ma yor nau tih bôl phung kon. May a jêng lĕ nau tih nây. Ơ Kôranh Brah, mông aơ hên văch ta năp Brah Ndu, tĭng nâm nau yô̆ may. Nau nây yơh hên dơi dăch êp jêh yơk mbah ma Kôranh Brah. Ăn nau ueh ƀĭn nau đăp mpăn ta mông aơ, nau yơk mbah đăp mpăn. Kâp kơl ma lĕ rngôch phung chroh, ăn hên geh măt ndrel yơk mbah. Râng ndrel nau rêh ji, nau jơ, nau khĭt aơ, tâm măng aơ. Kâp kơl program aơ, kâp kơl nau mlĕ program, a bơh aơ dăn bri păng mui Brah may. Kâp kơl lŏng nơm pă nau mui ngơi, gŭ ndrel lĕ rngôch bơr mro, mui ngăn mui Brah may. Kơ bĭn kah ndrel nau Brah Yêsu Krist, kơ tih Krist. Ma hên yơr sa program kơ tih Brah. Lah ai ma ba đăch Brah Ndu, mbơh sơm, jao lĕ nơm ma Kon Kay Yêsu Krist. Amen. Kơi đang kon sa hai biết rồi.